Nau Kôranh Brah lah. Chăn răk nhhum ta nê. Ueh maak ngăn ma bu nơm geh nuyh n'hâm kloh ueh, yorlah khân păng mra saơ Brah Ndu. Mathiơ nkô̆ 5 trong 8. Lah ueh ma Kôranh Brah. Nây jêng Kôranh Brah. Maak Kôranh Brah. Ueh maak ngăn ma bu nơm geh nuyh n'hâm kloh ueh, yorlah khân păng mra saơ Brah Ndu. Nau Kôranh Brah ton kloh rvah ngăn mâu lah mâu nau he. Kloh ngăn. Kôranh Brah lah ma bu nơm geh nuyh n'hâm kloh ueh, yorlah khân păng mra saơ Brah Ndu. Phước cho những kẻ nào có lòng trong sạch, vì sẽ thấy Đức Chúa Trời. Được phước và được thấy Đức Chúa Trời bởi tấm lòng chúng ta được sạch. Đó là lời hứa của Chúa. Nau Kôranh Brah ton kloh rvah ngăn, ăn he gĭt nar aơ mông aơ. Ƀon Brah Ndu prăp ma bu nơm geh nau rêh jêng nuyh n'hâm kloh ma păng. Hêbrơ đŏng, nkô̆ 12, trong 14, he răk tay ntơ̆ ta nây. Dăn hŏm nau đăp mpăn, dăn hŏm bunuyh, jêh ri dôl nau kloh ueh. Tơlah mâu kloh ueh, mâu geh bunuyh dơi saơ Kôranh Brah ôh. Nây jêng, dôl mông he kâp nau Kôranh Brah kloh ueh. Dăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch he. He mbơh sơm gay ma geh nau đăp mpăn ma lĕ rngôch bunuyh, jêh ri tĭng joi đŏng nau kloh ueh. Tơlah mâu kloh ueh, mâu geh bunuyh dơi saơ Kôranh Brah. Nây jêng nau Kôranh Brah ton ma he. Tĭng joi nau kloh jêr ngăn. Tĭng joi nau mhĭk mâu geh nau jêr ôh, lôh rbŭn nai, ur ma sai, mâu geh nau ning ma tâm chrêk. Geh đŏng mâu khăch, gay ma joi nau ueh, "I love you, honey. How are you today? I see you today. Beautiful." Mâm ƀư. Jêr ngăn. Jêr ngăn nau tâm rnơh tâm rhơr nây nê. Lah ma tâm mra, tâm lah ri gơnh ngăn geh. Du huê tâm mâm ƀư. Âm săk lay. Hơ tơm may nê, lah may nê. Âm yơh mbung kơ may nê. Wa anh kơ sŏk nê. Mông ăn ara ăn rnoh nô he. Tĭng joi nau ueh jêr ngăn. Tĭng nâm nau mŭk Kôranh Brah, sâm nti he. Tĭng sâm nti he, gay ma he ăn rnoh nô blao joi nau ueh. Ur blao joi nau ueh ur đŏng. Sai blao joi nau ueh sai đŏng. Kon blao joi nau ueh kon đŏng. Jêh ri mâm ƀư. Phung jêng u leo nau ueh ma kon ma sau. Phung jêng che leo nau ueh ma kon ma sau. Phung jêng mê̆ jêng mbơ̆ blao leo nau ueh ma oh ma kon. Lah mê̆ mbơ̆ he, mâu lah u che he, jêh ma nau leo nau tâm leo. Nau u che tâm lah, ơ, pa mê̆ mâu, ngơi jêh mê̆ mâu. U che mâu. Nuyh lah he. Lah u yơh, lah che, che mâu, pa oh mâu. Hŏ, ăp djơh pa u mian che. Dâng kon lah kon. Ăp djơh pa u mian che, mian kơnang mian. Lah djơh nuyh lah che, lah u, u mâu pa ngơi nhĭm pa u ngăn ăp djơh mâu. Geh đŏng kon sau kon ma he kơt ri. He joi nau ueh jêr ngăn nau rong. Dôl mông he gŭ ri a. He joi nau ueh mrăng he. Jêh ri Kôranh Brah prăp, phung ueh đŏng tâm ƀon. Tơlah he mâu joi nau ueh tâm mông ăn nar aơ, he joi nau mhĭk. Kôranh Brah mâu maak ôh. Rnăk sa he mâu maak ôh. Ndŭl mpôl he mâu maak ôh. Oh nô gĭ jao mâu maak ôh ri, oh nô he mâu maak ôh. Ăn joi nau ueh. I nau ueh ri mâu ôh prăp ma păng aơ knŏng dơm. Cái sự, tức là, nếu chúng ta tìm cái điều thánh á, thì cái này không phải giữ cho người đó, nhưng điều đó giữ cho mình. Tơlah he joi nau ueh. Nau nây mâu knŏng geh nau ueh nây ma păng ri dơm. Mâu lah ma sai he dơm. Ƀiă ndơ nây prăp ma he nơm. Ưt ma he pah kan ta kŏng ti. Tơlah he srôih pah kan ngih bôch kan. Lah phe lah may kan kra nô may jong kra gleh kra thŭng may ƀư. Ma dak pêng kra, du thŭng a jêt, du thŭng a yơ. Mâu ŭch iăt dak ma dak jêt 30 gâp ŭch ôh jêh. Ma ƀư. Nau nây mâu geh nau ueh ôh. Nau nây ưt ma ay jêh nuyh. Lah he ay ueh. Nau ta lơi sĭt he nơm. Lah ay mhĭk ma ƀư. Păng ay tam đă nây mâu geh nau khlay. I rêh sĭt nây he nơm. Jêh ri nar aơ ta bân lah, tơlah he joi nau ueh. Ueh ma păng ri. Ueh ma he nơm. Tơlah he joi nau mhĭk. Jêng bu ueh ma păng ri, mhĭk ma he nơm. Rnoh prăp tâm Kôranh Brah, tâm samƀŭt păng. Jêh ri păng mra prăp i nau ueh, nau yơh, du nar kăl ndơ, Kôranh Brah mra ri, aơ kan may kon may, aơ kan may nô may, may rêh đah ur may, đah kon may, may rêh đah sai may, đah oh kon, đah kon đah sau may, aơ. Rêh ai kon ê ƀư chrê, đah ndŭl đah mpôl, ƀư chrê, đah kon đah sai. Gâp mâu blao ƀư đŏng, aơ jêng rnoh ai. Tơlah tâm ăp nar he joi nau ueh. Kôranh Brah mra mplơ̆. Ueh ngăn ai kon. Ueh ngăn may kon. Dôl gŭ rêh gĭt yơk. Dôl gŭ rêh gĭt tông. Dôl gŭ rêh geh nau rêh kloh. Aơ jêng ntŭk may gŭ. Kôranh Brah sŏk he tal gah. Gay ma prăp ăn khân ay may, jêh ri gâp mâu geh ntŭk geh nau ji nau ueh. He nâm dơm đŏng. Khân ay may. Kăp gân nar Kôranh Brah văch ma nau chroh yơk mbah. Trông chờ ngày Chúa trở lại với đức tin, tin kính. Ma nau chroh yơk mbah. He geh jêh nau chroh, mơm tĭng lah i kâp nar Kôranh Brah plơ̆ văch ma nau chroh yơk mbah. Lĕ tât jêh ta ngih Brah lĕ yơk mbah jêh ma Kôranh Brah. Mâm ƀư lŏ lah tay yơk mbah. Tâm Nau Brah Ndu Ngơi gưl 2 Pêtrôs ta, gưl ni sai. Gưl tal 3 trong 11. Yorlah lĕ rngôch ndơ nây mra rai lôch. Pô ri ueh lơn khân may jêng bunuyh kloh ueh. Jêh ri yơk mbah ma Brah Ndu tâm lĕ ntil khân may gŭ ngao. Tâm lĕ ntil khân may gŭ ngao. Yơk mbah ma Kôranh Brah tâm lĕ ntil khân may gŭ ngao. Tâm nau rblang he ơm lam he khân ay uănh ta nây gâp ncheh sa năng ai lah khân ay uănh ta nây. Tâm nau Yuăn là tin kính trong mọi sự ăn ở của mình là dường nào. Tin kính trong mọi sự. Tâm nau Bunong là yơk mbah ma Brah Ndu tâm lĕ ntil khân may gŭ ngao. Mâm bri văng trò. Dôl mông he kâp gân nar Kôranh Brah plơ̆ văch. Ăn he mâm ƀư, ăn he sŏk nau chroh yơk mbah ma Kôranh Brah. Yơk mbah ma Kôranh Brah aơ, oh nô he. Tơlah he dôl mông kâp gân nar Kôranh Brah plơ̆ văch, nau rêh jêng he mâu geh ôh nau rêh yơk mbah ma Kôranh Brah. Tâm ndrom samƀŭt Hêbrơ nkô̆ 10 trong 25. Lơi chuêl ôh nau tâm rƀŭn nâm bu phung aƀă. Ƀiălah ăn he tâm kah ntrôl ndrăng he. Lơi chuêl ôh. Tơlah dôl mông he ŭch yơk mbah ma Kôranh Brah, mông he geh kâp gân nar Kôranh Brah plơ̆ văch, mông aơ đŏng. Âk nau sa. Âk nau sa. Oh đah nô. Tâm lah oh ma nô. Kônh ma va, tâm lah đah kônh đah va. Ur đah sai, tâm lah ur đah sai. Yơ yơ nar aơ mâm ƀư. He mâu hôm ôh geh nau yơk mbah ma Kôranh Brah. Tức là nếu chúng ta có tình trạng như vậy trong gia đình, ở trong đời sống, ở trong cộng đồng, ở trong hội thánh, chúng ta không còn để sự tin kính nữa. Tơlah he geh nau nây, tâm nuih n'hâm, tâm rnăk sa, tâm ngih Brah, jêh ri tâm mpôl băl, he mâu hôm ôh geh nau yơk mbah ma Kôranh Brah. Mâm ƀư, yorlah he geh nau tâm njêng. Mâu hôm ôh he tâm rƀŭn bu sa kăp. He geh nau mâm ƀư, nau aơ đah nau ri, geh nau ji điêt ji brei, Yuăn lah mặc cảm. Khi chúng ta đến nhà thờ để thờ phượng Chúa, chúng ta bị mặc cảm nhau. He tơlah roh nau i nơm bŭt ma he mâu hôm geh nau i ueh ndrăng he. Mâu hôm tâm gơm ndrăng he, tâm rhơn ndrăng he, he yơ bân Yuăn lah mặc cảm. Thì chúng ta không còn thờ phượng Chúa nữa. Nây yơh jêng bu nau Kôranh Brah lah yơk mbah ma Brah Ndu tâm lĕ ntil. Nau Kôranh Brah lah ta lĕ ntil khân may gŭ ngao. I gŭ ngao he kơt nđa mâm jêng ueh đŏng lŏng. Tơlah he mâu geh nau ueh, nau yơk mbah he ăt mâu ueh đŏng. Tơlah he gŭ ngao he tâm di ueh, yơk mbah he ueh đŏng, tâm di đŏng. Nau Kôranh Brah lah, Kôranh Brah ŭch ngăn ma bu nơm yơk mbah ma nuih n'hâm nanê̆. Kôranh Brah ŭch ngăn nau nây. Jêng nar aơ đŏng, he saơ nau Kôranh Brah lah yơk mbah ma Brah Ndu tâm lĕ ntil. Tâm lĕ ntil nau he gŭ ngao krao sach, tâm ôi, nar, măng, mho, jêh ri nar aơ he mâu gĭt ôh mâm nau rêh jêng he. Jêh tâm Nau Brah Ndu Ngơi lah ta. Tâm ndrom samƀŭt Mark nkô̆ 12, trong 30 tât 31. Nau Kôranh Brah đă he rŏng ma păng. He răk nsum kơ mĭn lah jêh ma ueh đŏng. Nguay, bar. Mâu geh nau ueh êh hơn tâm ban păng nây ôh. Nây yơh jêng ăn may lĕ nuih n'hâm, lĕ huêng, lĕ nau mĭn, lĕ n'hâm suan rŏng ma Brah Ndu, ma Kôranh Brah, jêng Brah Ndu may. Nây yơh nau Kôranh Brah đă he yơk mbah ma Kôranh Brah. Dôl mông Kôranh Brah i păng lah ma he nơm, păng lah ma du huê, ăn lĕ nuih n'hâm may, ăn lĕ huêng may, ăn lĕ nau mĭn may, ăn lĕ n'hâm suan may rŏng ma Kôranh Brah jêng Brah Ndu may. Nây yơh jêng nau Kôranh Brah ŭch may yơk mbah. Tơlah may yơk rŏng ma Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm. Bi nơm i bi jao may, i bi ma may, may rŏng lah mâu? Ntil nau vay gưl bar, jêh gưl nguay. Kôranh Brah lah gưl nguay, Kôranh Brah đă he rŏng ma păng, ăn may rŏng ma Kôranh Brah lĕ nuih n'hâm. Mâu knŏng du ntil nuih n'hâm dơm. Kôranh Brah lah đŏng, Nau Brah Ndu Ngơi lah lĕ nuih n'hâm, lĕ huêng, lĕ nau mĭn, lĕ n'hâm suan. Mâu hôm du ntil i Kôranh Brah đă mâu rŏng. Mâm ƀư nau mĭn he jêng. Mâm ƀư n'hâm suan he geh bu, n'hâm suan he hăn tât ma ngih Brah yơk mbah ma Brah Ndu đŏng. Nuih n'hâm he duh n'ho tât ma ngih Brah yơk mbah ma Kôranh Brah đŏng. Jêh ri huêng he ŭch yơk mbah ma Brah Ndu đŏng. Ndrom samƀŭt Nau Brah Ngơi lah huêng ŭch ngăn, ƀiălah nglay săk. Huêng ŭch ngăn yơk mbah ma Kôranh Brah. Huêng ŭch ngăn tâm rnê ma Brah Ndu. Huêng ŭch ngăn tĭng joi ƀon rêch Brah Ndu. Ƀiălah nglay săk he. Mâu a dăn tâm du kơ ngih Brah he. He chuat gŭ. Ndrom samƀŭt Nau Brah Ngơi tâm dâng đŏng.